Decoration lei en ve hrim hrim rei maw, decoration hei hi. Ni en roi. Chair hi a sip tina ka tho in. A tiang hin chair hom a sip tina. Hei hi nakana te sip ve nok tin kin tia. Decoration vawna ding an lei thaw mek a. Ngak memu. Mani hi decoration an lei thaw mek a. Vawn January ni 23. Darchawi mi phot chun kin loi i ur sun ve em em thin Darchawi Day ni. Mai hi kum tina roinpui vei ka kin loi i hmang ve thin Darchawi mi chun. Roinpui homa roinpui a. Mai hi. Lai en ei te o. Kumi hin. Vawn Darchawi Day ni 23 kum tina kin lei hmang thin vawn hin ani tak tak a chang. Mai hi Darchawi kin thu vong kin i sam rol thin a chang. Elisha Shekhum, security hei. The daughter of Northeast. The daughter of Darlong. Tlangval Vanneisanga, Tlangval Rotea, Pi Zaithangveli, Hmak Memu, mani hi khi decoration an lei thaw vua. Melinda, Daisy hei zok son tha kiti Daisy a i kho. Hi rua an lang lo be. Aja, ua roi ta ka. O, apui no khat kan ti ka ring. Ya, front. Hi ma atu na pa. An te he u. Ai, follow thomin. An tok. An hu ki ta ka. An hoi, an hoi. An hoi ti ding reng a boi. Kumi, kum tin hin Darchawi Day hi thupui inthlang a chang thin a. Kumi a kin thupui chu Lalpa a beisei ro ti a chang. Sam bung 42 chang, chang a. Chief Guest, Pi Ziakhampui Darlong, retired headmistress, Darchawi Christian Higher Secondary School, 22 to 23 January 2026 a chang. Tun, vawn hin, kumi hin, ruai roinpui fe ka nei ding ti a chang a, ruaitu hein. Vok hiam an that na. Sera sa chu kinin chan zoi der kuntel kin vara. Tam mai fak zoi chel ding. Vok kan le pum kan ti. Var 60 an var so ya. 66 zo. Der kuntel ja. Yo, var so ya der kuntel. Mi pol hom hung tam tho ba ni. A local mi hom ala hung nin kaino le mating hom hin hung fasa un la na nei som sa. Khat kan ole khat ka khok ei zong la thu zong. Mahin. Pu Darhminga, Pu Bilia, Pu Siamdinga, Pu Thangropuia, Pu Khupa, Pu Daia, an mani hei hi Darchawi Day a sapu leader an chang. Vawn zingkar chun ma tlung in hmu ding chu decoration vel ni na, a stage, kut stage ni a chang a, chang hom sela chik chik a tidang lam a chang a. Tun sa an thatna tiang lang ke te o. A hei hi Darchawi Day a kin sapu leader hei an chang hi. Tlangval Mikaela, Pu Simeona, Pu Ringoma, Pu Daroia, ama hi head a chang. Pu Pava, Tlangval Vangdingpuia, Pu Siamoia. Dang dang ama chang sela. An loi. In chek ta ta ka. Polo na ma polo na. Imo kai ti mo? Iya, mei hi atu matanga in pe ve seng o, ino. A chem chu a ngai no ti ding om ve no ve. En roi a chem ngei dor le zuk ani ti o aru ha. Mei a thuk lai a, ai pek ngarem. A sir kha a zuk ko dan ha. A sir i mo chang a pua thing, thing ei zuk in zum a pua. Hi a kol vela loi om a chang, ama hi kumi hin kut tiro, Darchawi Day tiro. A suk a banga om a chang. Hi an insung in len lang hrim hrim ei ti an mani hi kumi. Koi ve. Kumi kum 2026 chun an mani insung hei a chang i burbuk chem Darlong nai in. A Darlong nai mei chang loi a khua in ei zuk ei su chen no ka tun hin. An mani hei. He, an insung ka reng, an insung ka reng. Ia mu kichar. Memu, kichar ding a bui te. Ma chun le, thank you. Du char tak, du char tak an ina chang hi o. Hi, mipui in fa hi te me me chang na. An insung hin char pu, sapu, khual in hlung pu, i ka pai an chang rit. Ui. Hello. Mai chu a sungkua. A chang a kumi hin, nang a dam no mo. Chang a ti. Ama hi Darlong Tharlak Kut 2025 Best of Dance of the Year lapu a chang ama hi. Dam loi na loi om a poi em em a. Chang hom sia la an diar no chang a tia. Darchawi Day chun hong suk thiam a. Ani sa chu long thar zap tak te. A sa te makating, makating. Eini kho che sona. Alan pui te. Upa dingpui hei, U David a. Kumia Darchawi Day a. Upa dingpui hei tua la. Sapu hei chu mu anin pui, anin pui. Achanga ma ki vok den chu 75, 73 a ki jo an loss bei. U zar soma. U van ne ya. Ve achanga. U ke ke. Ya. Lai lai no. Mu ding achang no. A bu lei homa. Ding o ha. A bu lei. Ani te, koi lan te loss ding. Ador a kan sanga i mana tangkai na loss chin na ding na. Ya, mu i. Ani te a ho. Tang ding. A zu tokin te. Kumi 2026 a la Darchawi Day ruai la lu in chan hei. Pi Biakmoi, Ngaizuali. Inu Tani, Pi Beti, Unu Hmangai. Mahi mu nunga kum 10 ka nung homa nin la en ding. Darchawi Day. O, Darchawi Day te ha nin la ti ve ding. Unu Vani. O, kin la ta hi. Unu Lomi. An mani hei hi kumi kum 2026 a asuk a khanga in pe hei an chang an mani hei khua dinga. O. An thlu an mani hei hi. An dok an thlu. U Thiangthlima. Pi Thaksuani, Pi Dinthari an chang hi, tuna chang long in chan hei hi. A voksa hi mu, a sa tui za ta ching. Mai kilan la no te. Mai hi kibai a sana. O. Ser muna tanga khual kin hang i som ve vong vong a chang hi ma hi. Ma hi a sa ti tui chi. Tui beng beng a ti khu. A thai hei ring hi mu. Ei zuk ena. A hnip zat mu. Ani thlir na. Pu Babua, Pu Hmunsiama. Ma hnung ne songa hi, Pu Jona. Pu Buat Sen sung nu. A sung ku a thai hong la no nung mo. Pi Zami. Pu Kava, Pu Thanga, Pu Buatseia, Pu Ruata. Mai hi. Ni tu pa in nai nei tikin, na hoi mo. Ni tu pa in nai nei tikin, hong en a tia, ki pu te hi a la tlangin val ti dang tinga te. Nang en tikin. Dai man ta buli sa wa. I kumia ei char pu chu an diar zoi tano. Khua mi hei char, tiffin an phung tam a ti in lai in. Tu man an in che luat lei han ama hi a zu chawk a. Tiffin a zu chawk a, a lum a, aman a sem nawk a. Mang ka khop chu na chang, a loi in pek na. Pu Hmangaih a. Lalpan malsawm ri se. Kumi kum 2026 a mei Darchawi Day pa an ti ka de. Mai hi, ei kumia, kum 2026 Darchawi Day a, ei sapu hi varijaka mo ei that ti le zuk in don ei ti. I mo, sapu leader. I varijaka mo. Ek quintal 17 kg. That to. Sarasa hi. Ek quintal 80. Oh. Ma chu kumia final ring ding. Ani hite. A lang bu arsa, a lang bu no ka arsa varijaka chang a ti. Arsa, arsa, arsa. Iya, ar 25. Oh. Nga? Nga 20. An den no chute.